อาตมาภาพ ตุ๊ลุงกองแก้วธรรมรโต จะได้เตสนาธรรม ซึ่งมาในมหานิทานสูตร ผูกถ้วน 12 โปรดสดับรับฟังได้ต่อไป นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ตะตะเม ติวะเส ลาหูละมาตาลา หูละกุมาระ อะลังกาลิตวา ภะคะวะโต เปสีเนย วันถ้วนเจ็ด พระพุทธเจ้าก็ปิณฑบาตในราชมณเฑียรนะ นั่งเหนือวาลาพุทธอาสนะอันประเสริฐแล้ว เมื่อโสธ ราชเทวีอันเป๋นเมียแห่งเจ้าลาหูละกุมาร อะลังกาลิตวา ก็ประดับต๋นอันลาหูละกุมารโดยภาวะอลังการ ก็ส่งเหื้อไปสู่สำนักพระพุทธเจ้าต๋นประเสริฐโดยกำว่า ปัสสะสีเจ้าจุ่งไปเล็งดูเจ้ามหาสมณะเจ้าต๋นนั้นประเสริฐนัก ประกอบไปโดยสัตตลักษณะต๋นอันงาม มีวรรณะรัศมีดังคามะ มีสาภาแก้วอันงาม ลูกศิษย์ก็ได้สิบหมื่น หากเป๋นป ริวารนั้นเต๊อะ เจ้ามหาสลมมาต๋นนั้นอันประเสริฐนัก ปีสาหากเป๋นป้อแห่งเจ้าในวันอันเกิดมาแห่งเจ้านั้น ส่วนว่าขุมคำอันใหญ่อันกว้างอันเลิกบำเพ็งต๋ามโดยโภคสัมปติเข้าขอ ง และเงินคำอันมากนัก มีเก้ามีสี่ขุม ก็เกิดมาเป๋นสมบัติแก่ป้อเจ้าดีหลี แลกป้อเจ้าหนีจากฆราวาสราชมณเฑียรไปบวชเป๋นสลม ขุมคำตังหลายฝูงนั้นก็ลวดบ่ปรากฏหันมาแก่กูแม่ กัสสะเจ้าจุ่งไปขอเอายังเข้าของตังหลายฝูงนั้น ตาสะนัง อันเป๋นเข้าของสัมปติ อันสืบเจื้อวงศาผู้เป๋นป้อเจ้านั้นเต๊อะ กำว่า ตาตะ ข้าแด่ป้อเป๋นเจ้า อะหัง กุมาโร ข้าหากเป๋นลาหู ละกุมารนะ เป๋นโอรสแห่งบุตตาแห่งพระ ข้าจักเสวยราชสัมปติ สืบเจื้อราชวงศา ราชาภิเษกสัมปติ จักมาเถิงแก่ข้า ผู้เป๋นลูกจันทร์และอโถ โภ ชนะ โดยเข้าของสัมปติก็มีแก่ข้า สามิโกหิ บุตโต จาติ ผู้เป๋นลูกนี้หากสร้างได้สืบเจื้อวงศา หากสร้างได้เป๋นเข้าของสืบผู้เป๋นเจ้า ทานัง เตสิ ป้อเป๋นเจ้า จงหื้อเข้าของสืบเมื่อสืบเจื้อวงศาแก่ข้า ข้าผู้เป๋นลูกเต๊อะ เจ้าจุ่งไปขอยังซึ่งเจ้ามหาสลมเป๋นป้อแห่งเจ้าดังนี้เต๊อะ กุมาโร สันติกันทาวาติตวา ปิตุสิเนสิ ปัตติลา ภิตวา ส่วนลาหูละกุมารก็ไปต๋ามกำราชเทวีผู้เป๋นแม่ แห่งต๋นไปสู่สำนักพระพุทธเจ้าแล้วก็ ปิตุสิเนหา ภาวะในพระพุทธเจ้า โดยอันใส่ใจ๋ว่าพระพุทธเจ้าเป๋นป้อแห่งต๋นนะ ก็มีใจ๋จมจื้นยินดีไหว้พระพุทธเจ้า กล่าวว่า สุโข คัสสา มานาสาญา อันว่าร่มและเงา วายะสา สมภารแห่งเจ้าสลมนั้นเป๋นตี้สุข หาตุ๊กข์บ่ได้ แต่ว่าดังอั้นก็นั่งอยู่อันตี้ควรแก่ต๋น ภะคะวา กะตะ ภะคะวา กิจโจ พระพุทธเจ้าอันสีสุดโต ทนะมหาราช หากอาฆาตเข้าปิณฑบาตแล้ว พระพุทธเจ้าสันเข้าแล้ว กะตะ ภัตตานุโมทนา พระพุทธเจ้าก็ลงจากราชมณเฑียรนะ แล้วก็เมื่อมากุมาโล ภิแม่นว่าลาหุละกุมารอนุกันติก็ลุกจากราชมณเฑียรก็ไปตามพระพุทธเจ้าโดยกำว่า ทายัชชัง สะมะณะ เทหิ ทายัชชัง สะมะณะ เทหิ เจ้าหอมหาสมณะ จงหื้อเข้าของอันสืบเจียวงศาแก่ข้าผู้เป๋นลูก ตกจงหื้อแก่ข้าผู้เป๋นลู ก ภะคะวา พระพุทธเจ้าอันยังเตียวตางเมียไปสู่โดยง่าย ก็หื้อลาหุละกุมารกลับคืน ตังราชปุริสะตังหลาย อันเป๋นปริวารแห่งราชกุมารนะ บ่อาจยังหื้อคืนไป ได้สักคน ลาหุละกุมารก็ตามพระพุทธเจ้าตราบต่อเต้าเถิงนิโครธาราม ตะโต ภะคะวา จินเตสิ ในกาละนั้นนะ พระพุทธเจ้าคะนึงใจ๋ว่า อะยัง กุมาโร ส่วนว่าลาหุละกุมารต๋นนี้ มักใค่ได้เข้าของสัมป ติอันสืบเจียวงศาแก่ผู้เป๋นป้อ ก็ตามมาตามกำขอสันนี้เหตุมักใค่ได้โลกิยะสัมปติหลังสืบเจียวงศานั้นหั้นแล โดยมีแต๊โลกิยะสมบัติอันสืบเจียวงศาแต่ผู้เป๋นป้อเต้ามัวเมา หลงอยู่ในวัฏฏะสงสาร ใจ๊ใจ๊ได้เป๋นของอันบ่มั่นบ่เตี้ยง มีแลกลับหายไปเสียโดยเหตุตังหลายประก๋านต่างๆ ได้ ปันดังอริยธนะ เจ็ดประก๋านเป๋นโลกุตตระ เป๋นเข้าของอันมั่นอันเตี้ยง ลักหากนานาเสีย เป๋นเหตุหื้อได้ป๊นจากสังสารวัฏทุกข์ตังมวล อันต๋นเฮาพระตถาคตะได้หาบยอบแล้ว ได้ตรัสฮู้แจ้งเหนือแต้นแก้วรัตน บัลลังก์ก๋านแต๊บเก๊าไม้มหาโพธิ์ เป๋นเข้าของอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งนักกว่าโลกิยะสัมปติ และอริยธนะเจ็ดประก๋านนะ คือสัทธาธนะ ศีละ สุตะ นะ จาคะธนะ หิริธนะ โอตตัปปะ ปัญญาธนะ สัทธาธนะ ได้ศรัทธาห้าประก๋าน คือจิตตะปะสาทะสัทธา และโอกัปปนะสัทธา อธิคมะ จิตตะปะสาทะนั้นได้สัททหนะกิยา ณ ฟังอันเจียตรัสฮู้ยังคุณโดยประก๋านว่า จิตตัง อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง เป๋นต้นก็ดี สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ก็ดีแล โอกัปปนะสัทธา สัททหนะกิยา ณ ยังเจื้อยังกรรมและกรรมผละโดยอาก๋าน อัตถิ ทินนัง อัตถิ ยิฏฐัง อัตถิ สุกะตะ ทุกกะฏานัง ผะละวิปาโก นั้นแล อธิคมะสัทธานั้นได้สัททหนะกิยาณ เกิดมาแห่งม หาปุริสะเจ้า เป๋นต้นว่าพุทธังกูรตังหลายสามจ๋ำพวก คือว่าปัญญาธิกะ และสัทธา ธิกะ อันลำเปิงโพธิปาจนธรรม คือปารมีธรรมอันนั้นแล อธิคมะสัทธานั้น อันได้สัททหนะกิยา อันเกิดมากับโดยอริยมรรคธรรมสี่แห่งอริยปุคคละตังหลาย จักแต๊ได้เจ ตสิกลูกเดียวหอ อันเกิดกับโดยมหากุศลญาณสัมปยุตตะสังขาริกจิตนั้นแล สัทธันตินะ เป๋นเหตุหื้อปุคคละตังหลายได้ปำเป็งสุจริตกรรม ในทานะ ศีละ ภาวนา อันเป๋นกองปฏิบัติแห่งอริยปุคคละเจ้าตังหลาย เปื้อหื้อได้เถิงสุขสามประก๋าน มีนิพพานเป๋นสุขอันเป๋นตี้แล้ว ได้จื้อว่าอริยะ อันประเสริฐนึ่งแล ศีละธนะได้วิรติเจ ตนา คือศีลห้าจ๋ำพวก หากเป๋นปกติศีลกับโลก กับโลกศีลแปด วันนา ปะกะอุโปสถศีล อันนี้ได้เป๋นศีลแห่งคนคฤหัสถ์ ทสศีลเป๋นศีลแห่งสามเณร จตุปาริสุทธิศีลแห่งเจ้าและภิกขุ ศีลอันนั้น สัปปุริสะเจ้าหากเตียนย่อมได้บำเพ็งกับต๋น หื้อเป๋นเหตุหื้อป๊นจากจตุระอบาย หื้อเถิงเขตสุข คือว่านิพพานเป๋นตี้แล้ว ลอดได้จื้อว่าอริยธนะอันประเสริฐอันนึ่ง สุตะ ธนะนั้น วาสนาเจตนา อันใส่ใจ๋ฟังธรรมพุทธวจนะ โดยอันครบอันยำ มาเอาเป๋นกำสอน หื้อฮู้กองอันควรปฏิบัติ ต๋ามกองปุริสะตังหลาย หากปฏิบัติเปื้อหื้อได้เถิงอนาระมรณสุขอันเป๋นตี้แล้ว ส ภาวะอันฟังธรรมะนั้นหากเป๋นกองอันประเสริฐยิ่งละ แห่งสัปปุริสะปุคคละตังหลาย จาคะธะนังได้บริจาคทานะ ตานะเจตนาสามประก๋าร คือบุพพะเจตนา เมื่อยังกึ๊ดและขงขวาย และตกแต่งแป๋งนั้น ปัญจนะเจตนา เมื่อน้อมไปเป๋นตานแก่กั๋นนั้นแล โดยอาก๋ารว่า สุทินนัง วะตะ เม ตานัง อะปะราภาคะเจตนา เมื่อหื้อตาน ระนึกกึ๊ดเถิงใจ้ ๆ โดยอาก๋ารว่า ปุจ จาโค นั้นตราบอันมีจีวิต ลอดเป๋นกองแห่งอริยะเจ้าตังหลาย บำเพ็งเปื้อหื้อได้เถิงอมตะสุข อันเป๋นยอด เป๋นยอด เป๋นเข้าของอันประเสริฐแห่งอริยะเจ้าตังหลาย หิริธะนัง นั้นได้ส ภาวะอันฮู้ละอายต่อบาปนั้นแล เว้นจากปาปะกรรม บำเพ็งหื้อได้เถิงสุจริตกรรม คือตานะ ศีละ ภาวนา อันก็มีกองปฏิบัติอริยะเจ้าตังหลาย เปื้อหื้อได้เถิงอมตะสุข อันเป๋นยอด นั้นเป๋นเข้าของอันประเสริฐอันนึ่งแห่งสัปปุริสะบุคคละตังหลา ย โอตตัปปะธนะ นั้นได้ภาวะอันสะดุ้งตกใจ๋กั๋วแก่บาป เว้นจากอันกระตำกรรมกระตำบาป บำเพ็งสุจริยตกรรม คือกุศลกรรมปถะ 10 ประก๋าร อันเป๋นกองแห่งอริยะเจ้าตังหลาย หากป ฏิบัติบ่ผิด เปื้อหื้อเถิงอรมะมัฏฐสุข นั้นเป๋นเข้าของอันประเสริฐอันนึ่งแล แห่งอริยะปุคคละ ปัญญาธะนัง นั้นได้วิปัสสนากิริยา คือว่าปัญญาดวง คือโลกิต อุตต ระ และโลกุตตระปัญญา โลกิยะปัญญา ได้ปัญญาเจตสิกอันเกิดได้ มหากุศลญาณสัมปยุตตะสะสังขาริกจิต เมื่อร่ำเปิงยังสุจริยตกรรม คือตานะ ศีละ ภาว นา ได้วิปัสสนาปัญญา เป๋นโลกุตตระปัญญา ปัญญาอันเกิดโดยมรรคผลธรรมวิเศษ นั้นเป๋นของอันประเสริฐอันนึ่งแก่อริยะปุคคละตังหลาย ควรกูตถาคตะหื้อยังอริยธนะอันประเสริฐอันเป๋นโลกุตตระญาณจะ อันเข้าของอันสืบเจื้ออริย วงศ์นั้นแก่ราชกุมาร อันมาถามเอาเข้าของยังเจื้อวงศา ซึ่งกูตถาคตะตนป้อนี้เต๊อะ พระพุทธเจ้าคะนิงสันนี้แล้ว ก็กล่าวซึ่งราหุลกุมารว่า ตะโสมิ เจ้า ตถาค ตะหากจักหื้อเข้าของ สืบเจื้อวงศาอันประเสริฐแก่เจ้าจะแล ต้านจุ่งฮับเอาเมือเต๊อะ ต้านจุ่งบวชเป๋นสลม ดั่งเฮาตถาคตะอันเป๋นป้อนี้แล จุ่งฮับเอาเต๊อะ พระพุทธเจ้ากล่าวสันนั้น อามะภันเต สิ ก็จักป๊นจากกำสอนแก่ม หา ผงกำสอนแก่มหาสารีบุตร ปัปปะเจระ ราหุลกุมาร อันมีประโยชนะเข้าของสืบเจื้อวงศา มาขอเฮานี้ ต้านจุ่งบวชเป๋นสลมเต๊อะ เฮาตถาคตะจักหื้อเข้าของเป๋นวงศา สืบเจื้อวงศา แก่ลาหูลกุมารดีๆ พระพุทธเจ้ากล่าวว่า โลนัง ปัปปะเจสิ มหาสารีบุตรเถรเจ้าก็ฮับเอายังกำสอนแห่งพระพุทธเจ้า ลาหูลกุมารหื้อเป๋นสามเณร ก็บวชเป๋นภิกขุสภาวะโลด ปรากฏได้จื้อว่าลาหูลเถรก็มีแล ลาหูลกุมารได้บวชในศาสนา ได้เป๋นสลมแล้วก็ได้เฮียนเอายังอริยธนะอันประเสริฐ อันเป๋นเข้าของสืบเจี้ยแลวงศา อันเป๋นโลกุตระสมบัติโลด บ่มีประโยชนะ บ่อาลัยโดยเข้าของ ยา จะอันสืบเจี้ยวงศาอันเป๋นโลกิยสมบัติสักอัน เต้ายินดี ยังอริยธนะอันเป๋นเข้าของสืบเจี้ยวงศาอันประเสริฐ เป๋นอริยวงศา ยังจะอันเป๋นโลกุตระสัมปติ อันพระพุทธเจ้าตนเป๋นพระราชปิตาเมื่อก่อนวันนั้นหากกรุณาหื้อ ยังเต้ายินดี ซึ่งพรหมจริยกรรมอันประเสริฐสิ่งเดียว อันมีนิพพานธรรมเป๋นอารมณ์ ปัปปะจิตเตนะกุมารโล โดยมีในกาละเมื่อกุมารแลบวชแล้วดังอั้น ราชะ ส่วนอันว่าพญาสีสุโธ มหากษัตริย์ตนเป๋นอัยกาธิราช ได้ยินว่าเจ้าลาหูลกุมารบวชในพุทธศาสนาแล้วว่าอั้น สภาวะอันบังเกิดโทมนัสใจ๋อันมากก็เกิดมีแก่สีสุโธทนะ โดยกำว่ากูราชเจ้ามักใค่สัง ใค่หันสีสัมปติจักรวรรดิอันมาเถิงแก่เจ้าสิทธัตถกุมาร โอรสแห่งบุตรแห่งลาว ก็หนีไปบวชเป๋นสัพพัญญูโลด บ่ได้หัน เมื่อลุนสัมปติจักมาเถิงแก่ลูกเจ้านันทะอันเป๋นน้องแห่งพระพุทธเจ้า ก็หวังว่าจักได้หัน พระพุทธเจ้าก็เอาราชกุมารหนีไปบวชเสียแล้ว เมื่อลาหูลสัมปติจักมาเถิงแก่เจ้าลาหูลกุมารอันเป๋นหลานแห่งลาว ลวดว่าจักหัน บัดนี้พระพุทธเจ้า ป้อยบวชหลานแห่งลาวจาลาหูลกุมาร กูราชบ่ลางจักหันสัมปติจา แลอันจักเป๋นดังฤๅจา พญาสีสุโธมหากษัตริย์ตะลามีทุกขเวทนามนัสสาบ่ใจ้น้อยดังนี้ ตังอะ ธิวาเสตุงสมาเกสมโกธโน แต่ว่าอดยังกำโตมนัสอันนั้นได้ ก็ไปสู่สำนักพระพุทธเจ้า ก็ขอปอนเซิ่งพระพุทธเจ้าว่า สาธุภันเต ยะมาตาปิตุหิ อะ นุญาตังปุตตาปัปปะชะยัง ข้าแห่งพระพุทธเจ้าสายุตามีข้า ก็ขอพระพุทธเจ้าจุ่งปรงกากำสอนนะ แก่เจ้าภิกขุตังหลายอันเป๋นลูกศิษย์นั้นเต๊อะ เจ้าภิกขุตังหลายอันบวชยังกุลบุตรดังอั้น นะปัปปะเจ สยุง บ่เปิงบวชกุลบุตรอันเป๋นลูกข้ากูล อันผู้เป๋นป้อและแม่ญาติวงศาบ่ห่อนอนุญาตหื้อได้บวชนั้นเต๊อะ เหตุว่าเป๋นเหตุหื้อบังเกิดทุกขโทมนัสแก่ผู้เป๋นป้อและเป๋นแม่ ญาติกาวงศา มากนักเสมอดังข้านี้แล ภควาตังวรังตาวะ พระพุทธเจ้าตนประกอบไปโดยมหากรุณา ก็หื้อปอนอันนั้นแก่พญาสัญญาสีสุทโธทนะมหาราช ตั้งแต่กาละนั้นไปพระพุทธเจ้าก็ตั้งกติกาบทว่า อนุญาโตสิ มาตาปิตูหิ นั้นมาตราบต่อเต้ากาละบัดนี้ ลาหุละปัปปะจา แล้วเต้านี้ก่อนแล ปุนะติวาเส ในวันลุนราชนิเวศ ปายหน้าแต่นั้นยังมีวันหนึ่ง ภควาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าอันไปปิณฑบาต ก็เมือสันเข้าในราชมณเฑียร กันว่าพระพุทธเจ้าสันเข้าแล้ว สีสุทโธทนะมหาราชปิตาธิราชกล่าวซึ่งพระพุทธเจ้าว่า ภันเต ภควา ข้าแห่งพระพุทธเจ้า ในกาละเมื่อพระพุทธเจ้าไปกระตำเปียปอเปียรปวาณจริยาเคร่งนักวันนั้น เป็นตุกาละกะลี ป้อเต้าไปในตี้สุดจุมกุมวันนั้น ยังมีเทพดาตนหนึ่งมาบอกแก่ข้าว่า เจ้าสิทธัตถะราชกุมารเป็นลูกแห่งมหาราชอันกระตำเปียรเคร่งนัก บ่อาจหื้อมีจีวิตไปได้ว่าอั้นแล้ว ตัสสะ วะจะนัง อะสัททะหันโต ข้าก็บ่เจื้อกำเตวดาอันมากล่าวนั้น ปะฏิกขิปิ ข้าก็ห้ามกำอันนั้นเสียว่า มัยหัง ปุตโต อาปะปะตัวปะโกวะกาลากะโก เจ้าสิทธัตถะราชกุมารอันเป็นลูกเฮาราชะ อันนารังได้เป็นสัพพัญญูตลาภ ได้ตรัสผญาสัพพัญญูตัญญาณะ เป็นพระพุทธเจ้าเตอ ว่าดังอันลูกเฮาตนนั้นก็บ่ตกเตื้อโดยเต จะสิ่งเดียวแล ข้าก็บ่เจื้อกำอันนั้น เตวดาตนมาบอกกล่าวนั้น ข้าก็ห้ามเสียดังอั้นนะ ดูกรามหาราชะ อิตานิกิสสาตาหิสะถะ ในกา ในอัตตภาวะบัดนี้ดังเดิม มหาราชจักเจื้อยังกำอันเต วดาตนนั้นนะ มาบอกหื้อนี้จา ปุพเพปิ อัฏฐิกานิ ทัสเสตวา ปุตโต เต นะ มะโตติ วุตโต นะ สัตตาหะทะ โดยแต๊ในปุริสาชาติก่อนวันนั้น ในเมื่อกำอันปุคค ละสองหนึ่งเอาว่าดูกอันมีมาสำแดงว่าลูกแห่งต้านต๋ายแล้ว ว่าอันดูกอันนั้นเป็นดูกลูกแห่งต้านนะ มหาราชอันเป็นป้อและแม่เจื้อกำอันนั้น โดยกำว่าลูกแห่งข้าบ่มีวัยอันบ่เฒ่าบ่แก่เตี้ย บ่ร้างจักต๋ายเตื้อ ว่าดูกอันนั้ นนะ หากเป็นดูกสัตว์ตัวหนึ่ง จะได้ว่าอั้น ก็รวดบ่เจื้อกำอันนั้นก็มีในกาละเมื่อก่อน พระพุทธเจ้าเป็นอากาตปาตินิตานดังนี้แล้ว ก็อยู่โดยตุณหีภาวะ อยู่บ่ปากบ่จา พระมหาก ษัตราธิราชมักใคร่ฟังยังกิจจะอันนั้นมีในปุริมภาวะจาติดังอั้น ก็ขออาราธนาซึ่งพระพุทธเจ้า ภควา พระพุทธเจ้าปรารภซึ่งกิริยาอันบ่เจื้อยังกำอันนั้นหื้อเป็นเหตุ ก็นำมาจาท กเตสนา อตีเต ปาราณสียัง พรหมทัตโต รัชชัง กาเรนตัง กาสิกะรัฏเฐ ธัมมาปะโก นามะโก โม อาโหสิ ในกาละอันล่วงแล้วเสี้ยงจีรกาลอันนานนัก ในเมื่อพญาพรหมทัตราชากษัตราเสวยราชสัมปัตติในเมืองปาราณ สีราชธานี ยังมีบ้านอันหนึ่งจื้อธัมมาราณคาม ขงเขตอาณารัฐเมืองกาสี บ้านอันนั้นได้จื้อว่าธรรมปาละกาม เหตุว่าได้เป๋นตี้อยู่แห่งคนตังหลายฝูงอันรักษากุศ ลกรรมปถะแล้ว ได้จื้อว่าธรรมปาละกามก็มี พราหมโณ โก ส่วนอันว่าขะกูลพราหมณ์อันรักษากุศลกรรมปถะ 10 ประการ ก็อยู่ในบ้านธรรมปาละอันนั้นแต๊แล คนตังหลายอยู่ในขะกูลอันนั้นก็ล้ วนสุขไปเป๋น แม่นว่าข้าจายข้าญิงและคนกระตำก๋านตังหลาย ก็หากเตียนย่อมรักษายังกุศลกรรมปถะจุคน และเตียนย่อมหื้อตานฮักษาศีลนะ 5 อุโปสถศีล 8 เมื่อวันอุโปสถ ศีล 8 ค่ำ แรม 8 ค่ำ เดือนเป็งเป๋นจะจุวัน บ่ขาดสักยาม โพธิส